Assalamu alaikum. Uggúa gasór máze duwá faik boói táikke. Uggúa faik uri zaibolla saiyérar, ar uggúa faike hoódde, "Tui añáre félai zaibigói néki?" Hítor máze faik uggúa hoódde, "Aññí toré honódin félaiyóre nozaiyum." Héngori bade tui ekela zorgói, no ekeda haze zaidde. Hó tui añáre zudi soódde tákile tui honíkka zai nofaribí. Héngori faik uggúa hoódde, "Accá, thík asé, aññí honíkka nozaiyum." Hítor máze faik uggúa hoódde, hoódde tui hoódde tákileyó, tui zudi añár fúañti tákileyó tor montu honódin aññí nofaiyúm. Tui de honó mikká honódin zaibigói. Héngori faik uggúaye íbar fak ekkeda báñgi félaiyé. Hoódde, "Saá, yá zai farinné, mor fak hoódde báñgi félaiyóm, mui yá zai farinné saá," héngori. Héngori uggúa hoódde, "Accá, thík asé." Hóthat gorí uggúa zór aiccé hítunor máze. Zór aiccé ar uggúattu fak báñga, honíkka zai nofarer. Hítunor máze faik uggúaye fak báñga uore suwal gorédde. Asé né honíkka zaigói, fatar tole zaigói, zót nofore fán. Hítunor máze uggúa hoódde, "Añáttu fak báñga, keéngorí zaiyum, dá tui za." Héngori uggúaye kissú nohoóiyaré, fak báñga faikkoré rakíyaré, uggúa zaissé fatar tole giyégói. Zór sek óiyarar, uggúa aiyaré saádde, ibá zóre biziyaré mara giyé, besara honíkka zai nofaré, fak báñga de hétolla. Éçe miçir máze ekkán lekí diyé zedé, "Mui mori giyónggoi de, zóre bizi mori giyónggoi de noó. Mui toré zaito hoiyúm bóli tui moré kissú nohoóiyaré giyóggoide, yían báfite báfite mui mori giyónggoi de," bóli hére miçir máze lekí diyé aijja. Aññí tuáñreyó yían hoitó saidde, tuáñr laif honíkkalla bóli zañáttu zibon di féla foribóu, yían tuáñr maintor máze nuainnó. Tuáñr laif tuáñr daitto, tuáñrttu tuáñr laiforé keén gorá foribóu de tuñí zano. Kissú kissú añár frendor bútottu deikkí, kissú kissú uggúa maiyafualla bóli óddo nizor pozícen háraf felaiyé de hírimma manúic aññí bicí deikkí, ótoba estudent ókkoleyó. Ar uggúa nizor femikalla bóli, nizor labaralla bóli ar de asé estudent laiforé dóngco goijjé deikkí, nizor femikalla bóli nizor job fles boni giyói de aññí bicí deikkí.